A masapen in Manipur Area Official YouTube channel ah Pathian thucha ngaithatute haw zosia leh tuni tâk ah sermon a la ngaithatute i Lalpau Jesu Khrista min in a thak in chibai ka hung bûk thak kit ahi. Pathian nitâk masa i la gen tâksa gual in Joshua lekhabu hi a hausa khop mai a, tuzan hun ah hin Joshua zillai panina a la lût dingin kisingsa hitin, tuzan chu character study zawng le hi talo lo in, Joshua leh a mite haw Kanaan gam ah a lût uh hi, gingtute'n le thagau lam kidona phual a lût ah gâl zo ding ah i kidoisakna thucha puanlatna in a la mang deu leu hen nop um i sak uh chu ahi. Hile, Pathian thu thiangtho vak sim lang tiam hitiu i. Joshua bung 1-na châng 1 ah kipat in vak sim lang hitiu. Lalpa suak Mosi a thi nung in, Mosi kithuapi sek Nun chapa Joshua kiang in Lalpa'n zia gual hin a gen a: Ka suak Mosi la thi ta'n, tu'hin nangma tawh zia tak ah mipi zosia Israelte â ding ah ka piakna gam chu lua dingin Jordan lui gâl kâi dingin kisa tau in. Mosi kiang ah ka la kitiamna dungzui in la keng uh la chotnau taphot chu ka hun piak ahi ngal hi. Gamthip ah kipat Lebanon tâng leh luipi lian Euphrates tiang ah Hit mite gam zosia tawh tum lam ah tuipi lian chu la gam giu hina. La dam sung in mihing cha la âng ah pang ngam ding kuama um pua'n a. Mosi ka umpi gual ah khan nang le hun umpi ing ka tin, hun kilepsan pua'ng ka tin, hun nusia diak pua'ng ka, hat tak leh hangsan tak in um in. A pu leh pateu kiang ah piak ding ah ka la tiamna gam hi zia mipite gochan dingin hawm piak ding la hi ngal a. Ka suak Mosi in dan thu hun piak dungzui ah um dingin hat tak leh hangsan tak in um phot mai in, la chiana taphot ah la lam zan zing theina dingin, la changlam a hem le, la veilam a hem in pêtmang him him kin, zia dan lekhabu hin la kam pawtsan ki hen la, a sung ah kizik dungzui ah chingthei tak ah la bawl theina dingin a thute chu a sûn a jan in ngaitua sek in, ziaphat chuleh la lampi lam zang intin lawting ding la hi ngal a. Ziaziak ah chun thu ka hun pia hi la hi, hat tak leh hangsan tak in um in, lau kin la, lunglel diak kin, Lalpa la Pathian chun la chiana taphot ah hun umpi zing ding ahi ngal a, a ti tai. Dan lekhabu bung 1-na châng 6 ah hin, Lalpa i Pathian un Horeb tâng ah khan i kiang un, zia tâng ah hin la um sawt talo tau hi, a ti. Thalêk gam ah la vâkvai sawt talo tau, hung kipan unla, gam ka tiampiakna gam ah chun lût tau in, ti in Lalpa'n Joshua kiang leh a mipite kiang in a la gen ahi. Lalpa'n a thu thiangtho i sim lat uh i chan chiat uh â dingin malei sawmpiak hen la. Pathian panpina don pauchapna tawmcha vak mang hitiu. Lalpa, tu jan hun nuam tak lei pe kit u, la mite nangma thu ngaitha theina lai ding ah zangaina ka don ziak un la kiang kipâk thu ka gen uh hi. Tu jan hun ah hin la suak Mosi chanchin ah kipat ah hin, gingtu tamtak thalêk gam ah vâkvai a, la tiam gam Kanaan lût lo a, zia khawvel ah hi gual le la damsung mang ta mai ding tamtakte haw hi tu jan ah ei chawk tho inla, la tiamna gam, gam thak ah chu lût a, zia khawvel ngei hi zotu hinkhua ka mat theina ding ua, tu jan ah hin nang in la thagau ah ei pawl chiat dingin, la umpina ka Lalpau doi tak Jesu Khrist min ka niu hi. Amen. Hile, tu jan ah hin i gen tâksa gual in Joshua zillai i la zil uh a panina zil dingin kisingsa hi ua. Israel tuanthu i et ahi chun, khatvei hi Israel nam hi a mangthai mai ding hitaleh kilawm in khawvel ah hin a hung kilang a. Israel gam leh Juda gamte haw chu mêlmate'n sim in a kile kit hun uh, a lua kit hun uh, Israel lalgam hi doi gual ah a dindok kit um thei talo in a mangthai zo ta. Lal Jesu Khrista khawvel ah hung zawn nung AD 70 in khatvei suksiat in a um kit a. Tichun, Israel nam hi thechâk vai in a um a, a dingdok kit zona di aw ti lai in, Pathian program dungzui le hi tan tin, ahilole khawvel ah gam thupi zaw Americate haw leh gam lopi zawte panpina jâl in, 1947 kum in independent state a hung dingdok kit uh ahi. Zia a dindok kit uh kipat a tuni tiang chan ah Israel mite Prime Minister hitaleh Israel mipite'n a claim zing uh chu, ka chênnau gam Israel gam hi historically, tuan thu dungzui a, biblically, Bible thu dungzui tak ahi ka gam uh ahi ti hi a claim uh. Hangsan tak in a panpi ua, zia dungzui ah chun a gam uh hukna in a thei tawp tawp uh a sua ahi. Joshua leh Kaleb hun lai ah hinle Kanaan gam a la chêng masate a do ua, a zo ua, a that chimit sik sek uhi. Zia tak ah kha mihiam leh mihiam kisoisakna ding ah chu kiphatlamna bei kei na bawl ua ti mai thei di khop in a um a, bang dang ziak hilo in Pathian thu piak dungzui in a gam tiamna mun ahi. Zia bep chu hilo in that chimit sik sek ah a gam uh lua ding ah Pathian thu piak ahi ti kha a hechian ma mau hangsan tak in a mihing tawh a gancha tawh that chimit in a lua uh ahi. Ei uh Khristiante hinle khawvel ah i um sung ua hin i Kanaan gam uh hi lua dingin claim bawl hitin un, that chimit ngaite that chimit hitin un, Lalpa leh Khrista gam chu din hitin un, i hinnau ah hin khatvei bêk gual zo in zawna la sa in, Zion la sa in, han la sa in, zia khawvel ah hin hun mang leu hen phalo de hem ti tu zan hun a ka chonopna chu ahi. Kanaan gam hi van gam, gilkial dangchâk um tâk lona, kido thuthangte um tâk lona, ahiloleh haksatna um tâk lona gam gual in i ngai sek a dik tho hi. Zia ding bep chu hilo in Joshua in a puilutna Kanaan gam kha maw kidona gam ahi, mêlma tamna gam ahi, i tak ah chun mêlma a zo ua tichun a gam kha a lua uh ahi. Tuni hinle zia khawvel ah hin Kanaan gam, Lalpa'n gingtute ei tiampiakna gual zo dingin zia khawvel ah i mêlmate zo a, gam thak ah chu thagau pawlna tawh hun mang dingin Lalpa'n ei chial uh hi ti tu zan hun in i kichial nopna chu ahi. Israel mite zia hun lai ah a thudon uh chu Horeb tâng ah hin la um sawt talo tau, zia tâng hin la vêl sawt talo tau, kipan unla, mal lam pang in chia unla, hi tak ah chun gam ka tiampiakna lam chu zuan tau in, ti in Pathian thu chu a dong uhi. Zia dungzui chun Joshua leh a mite chule a kipandok ua, gam a va lau a. Ei unle tuni hun in Kanaan gam hi midangte gam, midangte'n a lua ding uh, thagau mite'n a lua ding uh, ei uh chu bangmalo hi, ei uh chu Khristian naran mai mai bangmalo dan ah zia khawvel hi mang tum mai ding ah i kingai lai uh hin, khuti chu hilo in Kanaan gam hi kei le ka gam ahi ti hi ngaitua in, zia tak chu kiphudet dingin, gâldo dingin lût leu hen ti hi tu zan hun in i kidoisak ahi. Bible study chu hi chet pua'n a, Joshua bung 1 châng 1 apat châng 9 i simnau kha neukhat vak en zui a, mal deu deu a vak en zui leu hen i nuam a, châng 1 apat châng 9 kikâl ah hin thil lopi tak mai a gen chu Pathian in a mite kha zia gam lua ding ah chun a ko ahi. Châng 1 leh châng 4 kikâl ah hin a gam kha kei gam ahi, Kanaan gam hi ka gam ahi ti hi claim ngai ding ahi ti hi a sulang a. Zia sung ah hin Joshua leh mipite chun, Kanaan gam chu ka gam uh hi, ti a, a keng ngei uh va chot ding uh, la chotna gam tapo la gam hi ding ahi ti in Pathian in a tiampiak ahi. Kanaan gam a vâk vai zing talo ah, Lalpa'n gingtute zia khawvel ah hile gual zo ah i um theina ding un, i gam uh chu claim dingin tu zan hun ah hin a hepina'n ei phut uh ahi. Thagau lam ah i thalêk uh hi sual tawh kido in i chau zo tau ahi mai thei. Sual ziak ah lungngai in chau châng ni um ta le le, tuni hin Kanaan gam a lua thei ding ah Khrista thisan jal ah ko ka hi ti kihedok thak hitin un. Zia lei Kanaan hi midangte â di chau hilo in kei hile zia gam lua ding ah Khrista thisan jal ah tatdaw ka hi ti kingaitua i tun, Lalpa chun tuni hin gamtiam chu lût dingin, gamtiam chu lût ah zawna puang dingin ei phut uh ahi. Gual lel zing ah um dingin hukdam hi puau a, zawna puang ah hânla sa ah malam nawt dingin Lalpa'n ei tiu hi ti hi ngaitua dok thak leu hen nop um i sa hi. A ban ah chun châng 5, châng 6 leh châng 9 i sim ahi chun Pathian thutiam lopi tak tak mu dingin a um a. A pakhatna chu mêlma zosia hi zo ngei dingin Pathian in thu a tiam ahi chu a thupi e. A panina chun Pathian thilhitheina khan nusia lo umpi zing ding ahi ti a tiam kit a. A ban kit ah chun Pathian ginum ding zia, Pathian hi ginum zing ahi zia a gendok kit a. A ban kit ah chun gâl zawna bukim ei tiampiakna lai hi. I chu Joshua leh a mipite'n a hechian ma mau. A dang khat kit chu Pathian in umpi ngei ngei ding hi ti a tiam kit. A leh Joshua leh mite'n bang hi ta di? Na pakhat bep a nei u, Pathian chu taksan a, ama kingak kha a bawl thei uh, a bawl diu um sun a ta. Zia chu Pathian taksang in ama kingai in zia gam chu a lau ahi. Gâl tak tak dotu hi Pathian hi sek ei ve. Ziak ah chun a muchiantute'n hitin tiu, kidona chu Lalpa kidona hi, zawna chu Lalpa hi ti in a kiko ua, zawna puang u tichun mêlma lak ah khan hangsan tak ah chawm lut in, zawna puang in gâl a do uh a zo ngal sek uh hi. Tuni hin Joshua hin le Pathian gingcha in zawna puang a Joshua kha a dotu ding i sak leh hilo in, Pathian kha a dotu ding ahi, Joshua kha a matchâk ding ahi. Zia gual nun chu mang thei dingin tu zan hun ah hin kisingsa leu hen nop um i sa. Joshua hun lai chu mu thei in a um a, tu hi bangma la mu thei um lo, Pathian ginum ding ziate haw chu bangti ni he thei di le, Thuthung Thak ah hin le a kichian tawk ve. Johan lekhathot kha la sim uai leh, bung 5 châng 4 leh châng 5 kikâl ah khan, tun le zawna chu ei pe zing ahi. Zia hun lai bep ah kha zawna mite piak sek ei puai, tu hin leh ei pe zing ahi ti kha simdok inla tin. Hebrai bung 13 châng 5 te la sim a, ahiloleh Mathai bung 28 châng 18 te la sim ahi chun, Lalpa chu tu hin leh ei umpi zing ahi. Mosi a umpi gual in Joshua a umpi a, tun le nang leh kei hi ei umpi zing ahi ti hi a suchian ma ma kit a. Mathai zik ma bung 28 châng 20 la et ahi chun, i Lalpau hi a thutiam ah hin a zuau ngai puai, a ginum zing ahi ti a genchian kit bawk a. A zaw leh Korinth lekhathot pakhatna bung 15 châng 57 te, Thupuan bung 21 châng 4, châng 27 te la sim ahi chun, zawna hi, zaw ham ham bep hilo in, zawna bukim ei pe ahi. Lalpa Jesu Khrista hin zawna bukim ei pe ahi ti hi a puang lang ahi. Rom bung 4 châng 21 ah ka lungkhoi ma ma chu, lai sak sek uh, a thutiam a danglam ngai puai, a det zing ahi. Bangma hi min subuai pua'n a tin ka tiam hi. Lalpa'n ei tiam piak uh. A thutiam hi danglam lo ding ahi. Mosi kiang ah a tiam, a bul ah Abraham kiang ah tiam kha kitheng lam, danglam um lo in Mosi kiang ah tiam zom a. A zaw in Joshua kiang ah tiam a, mipite haw kiang ah tiam a, a danglam nai puai. Tuni nang leh kei kiang in le a thutiam danglam ngailo, a thutiam sut kit ngailo Lalpa i nei ui ti hi tuni hin hedok thak kit le hen nop um i sa hi. A ban gen zom hi ti ve, a sawt tâk lut khâk di lau a um a. Châng 7 leh châng 8 ah hin Pathian thu a lopi dan chu, a dan thupiak hi vop pha dingin Joshua leh mipite kha chial ahi. La changlam a hem, la veilam a hem la, la pêtsan lo di. Mosi kiang ka thupiak kha hoi tak ah la vop detna kuai leh gual zo mai di la hiu a ti ahi chu. Meithal hoi tak tak la kimat u AK-47 la kenna kuai leh ti lo ahi. Ka dan thupiak kha hoi tak ah la vopna kuai leh gual zo di la hiu, ti in a la zil til ahi. Tuni in a um sun chu maw, Pathian thupiak hi changlam hem veilam a pêt mangsan lo a, pha tak cha i zuina kuai leh zia khawvel in mêlma hi pakhat cha le lau ding a um puai. A dan thu chu i het thaw mai, i thuak ah i baihat a, i gen thei mai hilo in, a sûn a jan in i ngaitua ding ahi ti hi ei ti, ei phût bawk ahi. Hi sap pau chun meditation a tiu a. Pathian thu hi meditate bawl a, a sûn a jan ah ka kiang ah Lalpa in bang gen nuam a hem ti hi i ngaitua, i sut zui ding ei phût kit bawk a. Châng sagi leh châng giat ah hin Pathian dan thu hi za bawl a, i za bawl u, i chei bawl lai chan u chu i lampi u hi mui zang di hiu hi ti hi ei zil til kit a. Tulai khawvel ah hin gingtu tam tak hin, Pathian thu dungzui ma hin dan nuai a um ka hi ta puai. Tu'hin chu zalen hi talo ka hem tina hi a um. Himaleh maw, i Bible in thuthung lui hun bep ahi dan nuai a um ding ei ti pua. Tuni i dan bu chu bang maw, i Bible hi la. I Bible hi Pathian in thu ei piak hi, zia dungzui tak ah khawsak hi, zia hi i ngaisan uh a poimaw hi. Bible hi maw, i nisin a nu i nei uh ngai a. Bible hi maw, i hinkhua kaihuaitu a i mat uh ngai a. Bible hi maw, i hinkhua dik tak leh mui zang tak ah um theina ding a la hi ahi ti hi ngaituadok thak kit le hen nop um i sa hi. Le a ban ah ka gen nop kit chu, châng guk, châng sagi leh châng kua hin a gen chiat ma ma chu Joshua hi puitu hangsan ahi dan a gen chian a. Ama hi tilkhona le dong nasa ve, hat tak leh hang tak in um in ti hi vêl tam tak a dong ahi. Ti gual chun tilkho in a um ahi. Hat tak leh hangsan tak ah um a, Israelte mêlma dopi dingin chial in a um a. Zia dungzui chun Joshua gual ah mipi leh Pathian kikâl ah ding ngam puitu tu jan hun ah hin Lalpa'n a mamaw hi. Pathian kochuamte haw hangsan tak ah pui ngam ding ah, a ma-âng ah kidawdok ngam, mipite lak ah kisêl vêl a, dawk tak tak ngam lo a, ngaidan gen mai mai di lo in, dawkdok ngam a, mipite ma-âng ah chia ngam, Joshua leh thiampute haw, mipite masang ah tong bangzat hem a mala ngam Lalpa'n tu jan hun ah hin a hawl ahi ti hi ka gen nuam ahi. Hailei chu thupi pakhatna i sutna hi. A panina chun châng 10 pat 15 kikâl ah hin Joshua'n a thudon zosia kha mipite chona'n a hung mang ta hi. Pathian pat a chona ding, chona a don zosia kha ama'n mipite a hung cho ta. Khatna gen chu châng 10 leh 11 ah, kisa zo u le ti ahi. Kisak zaw kha thupi masa pen pen ahi. I kisak zawna ding uh poimaw chu bang maw le, thalêk ah hun sawt tak mang lai tâk ziakin la thalêk hinkhua uh kha nusia unla, Lalpa'n zia tâng hi la vêl sawt ta la tau hi ti um mai di chi la hi puau hi. Nang uh hi nam thiangtho kei â ding ka têlte la hiu a, ka tiamna gam ah chu la lût u ngai, kisa zo a ti. Zia chu Joshua'n mipite chona hi. Gam tiam a i lût leh condition um chu maw, la lût, a lût ni chet to kipat ah chun thalêk ah nêk sek uh a an um mana kha tan chet ding ahi. Mana um ta pua'n tin, thalêk ah chim hial ah nêk uh, vamim dong ta pua'n tin un, supply direct ah chung lam ah kipat ah supply dong ta pua'n la tin un, a gam ga hi mêlma do in la tin un, a gam ga la nêk ding uh tai ti ahi chu. Ha, panten lo voi le le nêk ding le lawdok lo thei dinmun in a um ahi. Zia chu, la luanna ding gam uh hi bawngnawi leh khuaizu luanna gam ahi tâk ziakin, chung lam ah kipat a direct ah supply kha um talo ding ahi. Thagau gam a i lût guat tak tak leh gingtute'n i huphul sek uh chu maw, i pianthak ni a i lim i lamnate haw kha i thalel ua, hun nuamte i thalel ua, COVID-19 ziak a lockdown chomcha a hung um mai a le, i thagau lam dinmun uh se zo hileh kilawm ah i lungthim uh i put lai uh hin, tuni hin unau tam tak zia Kanaan gam a lût tate haw chu maw, insung kuan a kikhop uh leh le government in a liausak uh, ahiloleh suangkul a khum khawlaw uh, ziate haw chu a thagau uh a liam kei puai, a thagau uh kipâk deu deu ziang in nun a mang uh hi. Tuni hin i lockdown ziak uh i thagau uh liam tha ziang ahileh, thalêk ah vâkvai, Horeb tâng vêl kual vêl mai mai hinkhua kha la mang nalai kha hi diam? Tu zan hun a hin lût ngam hi tiu, nutsia ding dawl. Zia tak ah mana leh vamim kha chân a ngai leh le chân phot hi tin un, Jordan lui gâl kai hi tin un, zia gam ah chu Lalpa'n bawngnawi leh khuaizu zawk ah chawm ei gua hi ti hi ngaitua dok leh hen nop um i sa hi. Tuni hin eima haw ngei hi gam thak, Lalpa'n ei tiam piakna gam tiam lût dingin i kisingsa nuam diam uh ti hi i kichial nuam ma ma hi. Zia tak ah chun na dang pakhat a um i, gam tiam kha gam thak ahi ziakin i lût khâk lona gam i lût di tak leh adjustment a ngai. Manipur ah kipat a hin mi bangzat hem chu America chia um tau a, a chiate'n a gen sek uh chu maw, hoi tak mun hem a tun tak uai leh, ghori hileh hung dik thei ta pua, ghori le adjust i zel ngai chu. Zia bep lo ah chun a lum leh a vot a hung kitheng a, khual i zin ahileh gam lum leh gam vot a hung kitheng a, zia ki adjustment kha haksatna tam tak a um ahi. Tuni hin gam tiam i lût ding uh ahileh, thalêk gam, vâkvaina gam kha le, tuipi san i kân ua kipat chu hukdam chu hi tau ahi. Mêlmapa Pharaoh leh sepaite khut a pat a chu i suakcha tau ahi. Himaleh Lalpa'n gingtu dik tak hinkhua ding a tiamna Kanaan lût lo a, thalêk ah vâkvai mai dik a hem? Vâkvai mai lo dingin tuni hin Lalpa'n ei doisak uh hi ti hi ngaitua dok thak kit leh hennop um i sa ma ma hi. Thuthung thak i et ahi chun Rom bung 6-na châng 4-na chun, ziaziak ah chun a thina kibatpi ah baptisma chang la hi tâk ua ahileh, ama tawh vui khawm in la um tau a, zia chun Pa lopina chun mithi lak ah kipat a, Khrista a kaithaw gual ah khan nang le hung kaitho intin, hinna thak ah um in. Khrista kaithaw gual ma chule hin thak ah hing dingin ei ti ahi. Kolosa lam i et kit leh bung 3 châng 1 leh châng 10 kikâl chun, Khrista tawh kaithaw la um tâk ua chun a ti kit i, zia thalêk vêl ah an leh tui haw, sa haw kha buaipi talo in, chung lam ah Pathian chang lam ah kichu Khrista umna thil um zawk chu buaipi zaw tau in a ti e. Ei chu Kanaan gam nun, nun lopi tak mai chu zil dingin Lalpa'n zia tak ah chun ei phut ahi. Zia chun la lungthim uh chu zia lam zawk khan ngau inla, khawvel thil lam ah hin ngat a ki unla, a ziak chu khawvel â dingin la thi tau a. Tu ah la hinnau hi maw, nangmau kha hi talo in, Pathian chapa Khrista ah kha la hinnau kha sêl guk a um ta hi, ti hi he un ei ti ahi. Khrista chu hung kilat tak leh maw, ama lopi gual chu neu le lopi ta ding hiu ahi. Zia chun zia khawvel utchâkna diklo zat chuam chuamte'n kisubuai talo in, thalêk nun kha thala talo in, Kanaan gam nun hi kizil thak ta hitiu. Pathian thu chun, tu'hin vang nanghaw le zia zosia chu lungnatna leh siatsona leh sualna huaise zosia chu khatvei a la um tai leu chun le koi mang unla, zia haw zosia chu nusia in mihing thak ah chun kithuam un ti in ei la zil til ahi. Mihing thak ah chun kithuam unla, a ziak chu gam thak lua lei tau a. Zia tak ah chun het bukimna nei dingin a hung siampa tawh kipua ah siam thak lei tau ahi. Khrista zia gam ah um ding ah mi thak ah ei siampa tawh kipua a, kibang a, mêl kituak ding ah siam ah um i hiu ti hi he in, zia tawh kilawm ah chun khangdok dingin tu zan hun a hin Kanaan gam lua leu hen ti hi i kichialnau ahi. Hi tak ah chun mawpuakna la dingin cho in i um kit bawk ahi. Chang 12 leh 15 kikâl et chun Kanaan gam a vak lût tak tak guat u leh Jordan lui pang ah khan buaina khat a nei tau ve. Israel nam lak ah Reuben, a zaw leh Gad, a zaw leh Manasse nam kim khatte khan, kei u hi lui gâl hung kai khel khel da ka tin un, zia tak lui gâl lang khat lam ah hin um den mai ing kau, phaicham ah um a ka gancha chinna dingte haw le lemchâng ah tak ah hin um den mai ing kau a ti tau hi. Joshua chun, chutia la um den nop puai leh hung phalpiak ing ka. Ama vang condition a um hi. Condition chu, la u la naute haw'n Kanaan gam ah a in a lo a sukdet u a thamuang tak ah kichawldam masang siau gâl la dopi nâk ding uai leh la um den uh phalpiak hi ding la hiu. Amau le dopi ing kau a tiu a, tichun a dopi u, amau a zia chateu chu tak mun ah chun a um den tau ahi. Gâl a do zaw kei khan a kile kit u, zia chu Israel boundary pawl lam ah khan a chêng u ahi. Vaihawmna chun a va cover u, gam khat gual in a um ui. Himaleh maw, a danger pakhat um chu, gamgi pawl lam ah um ahi ziak un, Assuria gâl a hung hat a khan, a pûk masa pen, Assuriate'n sal ding ah a pui mang masak pen chu amau haw kha hi. A la um ei ve, gamgi zual Khristian nun hi. Khristian tamtak hile zia gual ah chun a sung tak tak ah lût ngamlo, gamgi zual ah hinkhua mat den mai ut. Khawvel nopna zaw kha thalel a, khawvel ah lawtinna, hausakna, sum leh pai leh khawvel lopina thalel a, gamgi zual ah um den utte hin thagau lam malsawmna i chan ding uh kichang kim sek lo ahi ti hi tu zan hun in ngaitua dok thak leu hen nop um ka sa kit ahi. A tawpna leh a pathumna ding ah ka gen nop chu, mipite kipiakna hi a thupi e. Mipite'n Joshua zui ding ah kipiaknau, a kipumpiaknau kha lopi ka sa. Surrender thupi tak mai zia khan mu dingin a um ahi. Israel mipite'n gamtiam a luana ding ua hin Pathian khut hat ah kipiak lut uh ngai a. Tulai Khristian tamtak chu Luka bung 9 châng 57 leh 62 kikâl ah Jesu'n nungzui ding ah a ko, suan lam siamte haw kha kibang ziang maw. Pakhat pa kha Lalpa'n a ko masak lelo, ama hung ah Lalpa la chiana taphot a hung zui ding ka he tia, sialte'n kua nei u, chungleng vachate'n le bu a nei ui, mihing chapa'n chu lungakna neilo ei ve, a ti leh, a lungthuai mai hi dei ve. A nung ah hin a chanchin mu zui di um ta pua. Ahileh midang khat kiang ah chun Lalpa chun, nang ei zui in, a ti leh, a zui nuam ahileh zui mai di um tak chu, Lalpa, hung zui ing ka, hilele ka Pa va vui phot ka ti. Mithi chun amau mithi la kivui tau hen, nang la hileh chu chanchinpha va gen in. Jesu thu kha chu a mang diak lo hi, nama chanchin hile mu zui dingin a um diak puai. Midang khat a hung kit a, Lalpa hung zui ing ka, hilele ka In ah umte mangpha va thâk phot ing ka aw, hung ti. Ahileh Lalpa'n bang gen e le, lo kaina ding ah khut a lângkawn tu ta ngal a nung lam en hi chu Pathian gam mi hi hawi ahi puai, ti'n a dawng. Zia pa hile i Bible ah hin a chanchin mu zui dia um kit diak ta puai. Tuni gingtu tam tak hi i kipe thiang puau a, nung lam ah ei kai a um a, malam i en ua i utcha sek u, thagau mite experience ah testimony a hung puang ua, missionaryte'n a nasepnau ah testimony a hung puang ua i otcha sek ua, pulpit ah chanchinpha gentute'n Lalpa malsawmna tawh thu a gen ua i otcha sek ua, ei u le thagau ah hin i go sek ua, ahiziakin thasuak nop lo hi nei sek uhi. Ka ngaitua sek ah, ti hi, khawvel lam chu tudet a, Lalpa ei panpi u, ei malsawm u ti khut langkhat chau a Pathian lam sawk a, khut langkhat lam ah khawvel tudet zing kawm ah hin malsawmna i dong thei tak tak pua. Thado pau ah khan, zia kha a kile dan kha hoi ka sa. Ka pe thiang suah tai, ka pe thiang suah tai, ka pe thiang ke hi ti chu kipiak thian hi a la poimaw tak zet ahi. Zia kipiak thianna pang lo ah khan gam thak ah hin ahi thei puai. Mipite hi a kipe thiang uh hi. A panina chun, a kipiak thian uh, Pathian kiang ah kipiak thian bep puai lo in, chang 17 i et ahile, Mosi thu ka awi gual gual u khan nang thu le awi ding ka hiu, ti in Joshua leadershipna nuai khan a kipelut kit bawk uhi. A thupi ka sa e. Tulai gingtute i buai umnau chu maw, Mosi thu chu awi thei, Joshua thu awi talo gingtu hi a kitam a, zia chun i kochuam chia ding hi a chia hoisak lo sek ahi. Presbyterian kochuam vang hi pastor kitheng mun hi ua, mihiamte hi en lo ah, Pathian leh a kochuam in nang leh kei ei kaihuai ding a, ei enkol ding a hung koite pastor hi ta hen la, kochuam upate hen la, numei leh khanglai lawi upa hi ta le, Lalpa'n ei piak hi chu Lalpa pat ahi ti a pom in a thu hi zui mai leu hen chu kochuam hi tu sâng in ma sawn hi tin, ga suai tiu ka ti chu. Mipite hi chu Joshua thunuai in a kipelut uh hi. Pastorte thu awi a hem, hotute thu awi a hem hi i hetlo kâl ah Pathian thu awi ka hi zing hi ti hi tuni hin ngaitua dok thak leu hen. Zia kha Lalpa'n ei malsawm sek ahi. I sep tam ziak leh thawlawm i thaw tam ziakte, ahiloleh i fel bêk ziak a, lawi upate nasan makhel hi leh i pan ziak a kha malsawmna dong di hi zaw pua. Thu awi tak ah vaihawmna nuai ah i kipiaklut uh kha malsawmna i donna di zawk ahi, Pathian kipâkna zawk ahi ti hi ngaitua leu hen. Tuni ah gam thak i luana ding uh hi thagum hat a ngai puai. A do di kha eu do dei puai, Lalpa'n dona na eu chu a matchâk ding ah kipiak thian a ngai a, zia chu kilungawi tak ah kipiak thâk a ngai hi. Kipiak thâk ngam a poimaw hi. Zia mipite hin Joshua thuneina nuai in a kipelut uh hi. A ziak chu maw, amau in le het chet uh chu, Joshua thuneina nuai ah lungawi tak ah kipiaklut lo uh leh buaina a tuak ding ahiu. Joshua thuneina nuai ah kipelut lo po ma chu that ding ahi a ti nalai uh hi chu. Hitiang ah chun a kilan ngam uh hi. A ziakpi pen hi a kilang chu, ti gual ah chu lungthim mun khat a a kipiak thâk ngam lo uh ahileh gual lel di ka hiu hi. Kanaan gam ah hi gual lel tak ah um di ka hiu ti a kiheu a, gual zo hinkhua mat a nuam ua, zawna la sak a nuam ua, ziak ah chun a kipe thau ahi ti hi hedok thak leu hen nop um i sa hi. Eu le gingtute hin i kipiak thâk pau ahileh Lalpa'n i mêlmau ei zaw piak ding ahi. Kochuam leh pawl â ding ah phatchuam ngai ma ma pan i lâk lai uh hin, kithununna nuai ah, Pathian thu nuai ah hi, kochuam kikaihuaina dan nuai ah lût pei lo ngen cha i kisukkhawm uh hi chun gual lel tho tho ding hi. Tam ziak a pha hi pua, matchâk hoi ziak a pha le hi diak puai. A poimaw pen chu Pathian thuneina nuai a, i hotute haw thuneina nuai i kipiak lut ua, i kipumkhat ua hileh gual zo zel ding hiu hi ti hi ngaituadok thak i le hen nop um i sa hi. Thukhâkna ka gen nop chu, Kanaan gam hi ei uh gam ahi. Kuate hem thagau mite gam gual in ngaida hi tiu. Nang leh kei le Lalpa'n zia ding ah chun a chapa chang khat neisun thisan ah a chawk gingtu, zotu hinkhua mang dingin Kanaan gam ei pia, van a um i Pau Pathian chun kei hileh ei pia hi ti hi pom hi tin un. Tu'hin zia hi ka gam nge hi ti hi claim a ngai a. Hi tak ah chun i het ding uh chu Kanaan gam chu lut tak tak di kisak ua leh chu a man piak a ngai hi. Man tam tak a man a, hi chu i piak uh ngai a, hi chu i kipiak thâknau kha hi. Thagau lam ah zotu hinkhua mang a Kanaan gam ah chên la ut leh a man la piak te ngaina. A ban ah chun Kanaan gam ah lut ah a man piak la nuam em? Ahiloleh Jordan lui gâl langkhat lam ah nam ni leh kimte lut sâm lo a, Kanaan gam bawngnawi leh khuaizu luanna gam tan ve gote khan mêlma khut ah pûk masa pen a pang uh hi kha. Tuni hin Kanaan gam lut tak tak lo a, a gam ga sim gua hi gingtu lak ah hin i tam a, zia chun mêlma lak ah pûk a bai lam ahi. Lut lut chil inla, nêk le nen la, dawn le dawn inla, thuak le thuak inla, Lalpa ah kipe than ti hi tu zan hun ah i kichial nuam kit ahi. A tawpna tak ah chun Jordan lui gâl ah nam ni leh kim a um ziak ua Israel nam kha nam ting lo ah gen thei ei puai. Tuni hin kochuam ah hinle mi dik lo, thagau ah kidia tak tak lo, a lêm mai mai a lim mu di tam tak um in a, ziate haw ziak ah chu kochuam hi musit mai kin, gam tiam sung lam kha vak en tia, mi dik, Lalpa mang ah kun zing, Baal ma a khup din ngai lo mi tam tak tu hileh i kochuam sung in a um zing ahi. Ziak ah chun hangsan tak in nang le Kanaan gam ah lut inla, zia gam ah bawngnawi leh khuaizu luanna gam ahi, Pathian malsawmna dong ah, zia gam ah chu ga sua a, midangte â ding ah malsawmna hi zaw dingin Lalpa'n a thu i zilteu haw hi i chan chiat u â dingin mal ei sawmpiak ta hen la.